Sauce. Okay. Sunga la. Alu chop. Alu chop chutney. Chutney and, okay, yeah. Ni ti ni tai tiu le. Lalmuang, sit down. Chutney khat lo ka la buai. Ni khat lo. A tu nang chutney, chutney lo. Ni ti ni ut. Very good. Okay. You can start eating. Let's start. Yeah, you have to start eating now. Wait, wait. Come on, sit down. Adum, adum. Can you help me, huh? Hi. Adum. Ah, sorry. Yes. Yes. What? Ready? One, two, three. Hello, guys. Hello, guys. Thank you for, thank you for watching. Thank you for watching. Labana. Mamun. Ka na nuam lai. Na nuam lai. Eh, nang le maw? Okay. I eat the lemon inside. Thank you for watching, tio. Thank you for watching. Thank you for watching. Mamun. Thank you for watching. Bye.